Assalamualaikum. Kalau orang Islam pasti dijawab, ulôn dari Aceh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pastinya lah, Bang. Pastinya kamoe jawab saleum. Ha, mungkin hana tajawab saleum. Nyo hana tajawab saleum kon orang Islam. A few inches later. Cukup king capok. Kayaknya kamu salah orang deh. Salah orang, kalau aku nggak merasa. Nggak merasa. Aneh deh, salah orang, salah orang. A few inches later. Omongan tuh dijaga, ini Indonesia, bisa membunuh tanpa menyentuh. Oh, sakit, goblok. A few inches later. Adik di Malaya tinggal di mana? Abang di mana? Di Kedah, Adik. Dekat Penayong. Sama, Bang. Adik juga kat Penayong. Waduh. Ada sayang, ada, ada sayang, ada. A few inches later. Inong keuh, ilong mumé sijameun lagée jih. Mumé silong jameun. Hana peuceuceuek droe lagée nyan. Haka ieu mai singoh ilah pingan, imeulintée keu ibeudoh, isampôh boh broh siat. Nyoe kon. Lam kama lagée nyan. Nyan adak lôn bijeuem nyan lagée nyan. Keuleubot mak ka tuha keuh, ka biarkan. Nyan ka biarkan, ka jaga ju inong. Inong keuh, adak mumé, ilong jameun mumé mandum kupeubuet. Ujak u blang, u peulaku, peue-peue nyang jeuet u peulaku. Nangkang nyan. Adak aneuk Sulaiman pih. Ni mumé cit. Cit ka jak mengajar. Nyoe ka peugah inong keuh mumé, ka peugah leumah kandungan keuh. Kamoe awak jameun hana leumah kandungan. A few inches later. Kakak, air buah dalam bahasa Acehnya apa, Kak? Hana pernah deh jak kula. Air ya ie. Buah ya boh jambé. Ya jelas berarti boh jambé ie. Allah, hai adoewan, adoewan kiban roh nyan. A few inches later. Ah, cepatlah, duduk sini. Lepas ni, aku tak nak ada siapa pun kacau kau. Kalau ada orang buli kau, kau bagi tahu aku. Okey, okey. Okey. Kalau minta tolong piti boleh? Minta lah mak kau. Babi kat aku ya? Babi kat aku ya? Hai. Hai. I love you. Eh, kita kawan je. A few inches later. Iban, masuk kau intat ilong je, mah. Ngon tapak api ni jak, nyan lakée intat goh, guna hak tekok ni. Ha, biar kata tekok, pahala, mjik juga dia kau intat ilong, eh. Nyan lagi nyan hi lakée intat goh, li hitam, tumbon, uto gasien lom. Ha, biar ke keuliau menang, ya, kun. Kata salah-salah lom, ngapa? Wah, aku sorok. Lagi cik lahé lom, mabuk lom, mana mukule. Ha, tak dengar haba, tak sidah kerea. Sombong amat. A few inches later. Mak, lôn ka trok u Banda Aceh. Hai, barô 13 uroe u banda, ka sok-sok hanjeuet bahasa Indonesia. Peugah haba, ék leumo, ék kaméng, ék manok. Peue ka peugah nyan? Sang-sang hana kutupat gampông keuh. Nyan barô gét nyan. Ngon ék leumo ka manoe. Hana mupue lé. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. A few inches later. Halo sayang, halo. Sayang, ada Pajero, sayang, ada Pajero. Ka beukée lé awak kah mangat minta péng. Hah? Nyang na keudeupeue jih Pajero, gok minta péng uroe malam jalo-jalo beulah bingkui ka beukée lé awak kah mangat minta péng. Mita agam bahagia nyan tacipta keudroe tanyoe. Tabeuntuk keudroe bahagia nyan. Kon gara-gara Pajero nyan tamita lakoe. Lagée nyan sampai maté gam kawin ham bahagia keuh. Teuka maci-maci sayang ada Pajero. Tusuk, tusuk meungon-meungon mita péng na aga uroe mulai keurija. Mana minta peugah roh pi awak kah mangat mata dengan sayang ada Pajero. Aduh, sakét até lagée nyan. Ngak ngeuem hana dihargai tanyoe. Kadang-kadang ka hék tapeumpeuh hana dihargai. Hana dihargai mubacut. A few inches later.